Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer ngae tiqjawr-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr aqjeq mirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer nga laer nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqjeq laer bibuq-ir ghaq, puirpyaeq-eu ghaq, kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Iqnan Kali-aq, ghawqmyani aqjeq mirnae Yeqsur Kali-anr janlar-euq khawf, Miqyaer jawrgar of lar-awr Kalizaq pyeuflar-euq khawf, aqjeq mirnae jirbaq dawr-eu jeq-anr nae maqpar lar nya-eu nga laer narhaq-euq mae. Aernaeq mawf mir-a, Miqyaer-euq dawq nawq-eu lafkhoer anr nar, nawq-eu daefzir-aq maqpar lar-aer maqghae nya. Tov nar Miqyaer-euq dawq nawq-eu nuima lafkhoer maqbi anr-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer nawq-anr maqbi uvlanr, Yawsanr Miqyaer nawq-anr maqbi sheuqghae-euq mirnae, nawr jirbaq-eu zaqkhav geufluf mae. Miqyaer-euq dawq nawq-eu lafkhoer maqanr-eu mirnae, nawr Kalizaq geuf khawf, Miqyaer-euq dawqkawq yawqnan navluf narhaq-eu khawf, heupaw gaq nar heupaw dov-ir-awr, nuima lafkhoer maqdzuir taq-awr, maqlavsav maqdaef pov maqdaef par-eu mirnae, zakhawq-eu zaqkhav geufluf-eu mae. Zapir-euq zaqkhav geufluf-eu mae. De, Yeqsur Kali bibuq-ir-awr kakhof-eu ghaq mar-iq, iqnan tiqpav nav deuq aqjeq mirnae nargawr-euq zaqkhav geuf-awr nargawr nae paftawf-awr saqluf-eu nga laer narhaq-eu mae. Aerkhawf naeq mawf mir-a, Yeqsur Kali aqjeq aer-a laer, jan-eu jeq-aq nawq-eu gharduq mae. Nawr jan-eu lof-aer nawq-eu gharduq pyeuflar luf-ur. Aqjeq nga laer, Yeqsur aqdui-anr aqjeq biftaq-a laer, jan-eu jeq, aqgar jan-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq ngaq-anr bibuq-ir nya-eu ghaq mae. Yeqsur ngaq-anr kakhof-euq mae. Yeqsur ngaq-anr pyaeqnaeq-euq mae. Aqgar nae nargawr-euq armawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq zaduq mae laer Jarlif tiqcanr boftaq-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu jeq, mawrlar-eu deuq maqmawr lar-eu deuq, sanqpaq deuq sanqma deuq, irsaq smrmuiq, dawqtawvluf tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqaer, siqtsawrganr-anr tsawrhaq maqaer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yaduq mae. Khardzawr kharjav-eu yawqjeq navluf tov nar, nawq-euq ghawrmawr mawrdo lafkhoer jav-eu nargawr-euq armawr teu-aq aqjeq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yaduq-eu mae. Tov nar Yeqsur-aq maqbae-ir nya laf, puirpyaeq naeq-eu ghaq maqngeur-a laf, ngeur mae. Nawr jan-eu lof-aer nawq-eu gharduq pyeuflar luf laer aer-eu mae. Tov nar Yeqsur Kali nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr aqjeq aernaeq mawf-eu nga laer aer ngae tiqjawr, nawq-eu nargawr nae buq-ir ni gharduq nawq-eu nuijan lof-eu mae. Nawr jan nar, nawq-eu gharduq pyeuflar luf. Yeqsur Kali-aq nar-eu tsawrhaq-anr khartanq puq ngae, aqjeq aernaeq-euq nga nar, nawq-euq nargawr taqler ni, aqjeq laer, nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Nawr jan-eu lof-aer nawq-anr bi taqler-euq mae. Khoermirnae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqjeq-aq kakhof-eu tsawrmyanr, puirpyaeq-eu tsawrmyanr, ghaqler-euq tsawrmyanr. Nawr hageuf-awr nawr jan peuq nar, nawq-eu gharduq pyeuflar mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, aqdui ha-euq ghawrmawr lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, aqdui ha-euq saflar ghae kakhof-eu jeq zani, nawmaf khoerngae siqbuir lanma-anr ir-awr, Miqyaer mirkhanq-anr maqya dzawr-eu Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq tsawrhaq mae de. Aerkhawf ni, iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaf khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae nawmaf kakhof-eu jeq za mae. Kakhof-eu jeq za-euq laer aer-eu-aq, kakhof-eu jeq aqjeq-anr aer la. Nawq-euq saflar Miqyaer-euq mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ya dzawr-eu mae. Dzeurlar ngae nawr siqbuir lanma-anr ir-eu tsawrhaq mae. Dzeurlar ngae nawr iqbax-anr nae maqbuq ir-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf iqnan iqbax-anr nae buq ir-awr, Yeqsur Miqyaer, Yawsanr Miqyaer naeq-aer ya dzawr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Hawr nae aqdui ha-euq ghawrmawr ghae zaqkhav maqgeuf ni buq ir-euq tsawrhaq pyeuflar mae nawmaf. Iqnan ghawqmyani zaqkhav geufgeuf-aer dzawr ghaq, Yeqsur Kali nae mrnaeq-eu jeq-anr maqsiq nya. Yeqsur Kali nae maqbi puirpyaeq-eu, Yeqsur Kali-anr maqhageuf mirnae zaqkhav geufgeuf-eu dzawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqhageuf mirnae zaqkhav geufgeuf-eu dzawr-eu mae. Iqnan aqjeq zaqkhav, jirbaq-eu zaqkhav, zaqmar-eu zaqkhav, nargawr-euq zaqkhav, arlawr, zaqkhav geufgeuf-eu dzawr-eu mae. Zaqkhav maqgeuf ni buq ir mae de. Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf lar-eu tsawrhaq, nawr jan peuq-awr, nawr sar peuq-awr, noeqtmq peuq-eu tsawrhaq-euq maeqshi. Dawqtawvluf aqjeq laer Yeqsur Kali nae mrnaeq taq-euq guiqlanq keuvle-eu mae. Haeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Khoermirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur-eu mae heugar. Aqjeq mirnae nar, laqkhaq caer lar ghaq paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-aq, de, nar teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nar heugar kur la. Yeqsur Kali-euq garkawv, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer buq-ir-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, oekeuv-euq gar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur lar. Saflar-euq ghawrmawr taef-aer maqngeur, shiqshaq jir-euq ghawrmawr ghae iqnan mr tsaq-eu tav daef ngae zaqkhav geuf gar nae buq-ir-euq mae. Hae, Yeqsur Kali-euq garkawv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer Yeqsur-euq garkawv pyeuf-euq mae. De, aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf-euq daefzir aqgeu tiv-anr jawrluf-eu nya. Zaqkhav geuf-ar tiv-anr jawrluf mya laq? Yeqsur Kali nae bi puirpyaeq-eu tsawrhaq pyeuf mya lor. Aqgeu tiv-anr daefluf le. Noeqtaq-awq, nawr jirbaq dawr gar nae maqbuq-ir nya, zaqmar dawr gar nae maqbuq-ir nya, yapir dawr gar nae maqbuq-ir nya-eu tsawrhaq deuq aqjeq nga nar-aq, Miqyaer-euq dawq nawq lafkhoer maqjav. Yeqsur Kali nawq-anr maqbi uvlanr-eu siq mirnae, Kalizaq laer aqcawq geuf lof-aer geuf-awr, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq mirnae maqbuq-ir nya. De, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-eu tsawrhaq buq-ir-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, daefzir pov lavpar lar-eu tsawrhaq pyeuflar. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq bibuq-ir ghaq pyeuf-awr puirpyaeq-eu ghaq pyeuf mirnae, nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar ngae nan, tsawrhaq yawshuif pyeuflar. Dzeurlar ngae lof-aer mqpar daef-aq, dzeurlar ngae lof-aer mqpar noeq-aq. Nar teumirnae taeq teugar aerlaf, puirpyaeq naeq-eu laer, kakhof-eu laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu. De.